Come on! Oh my gosh! What the hell? Oh no! Come on! Let's go! Come on! Oh no! Huh? Oh no! What? No way! Aha! What? Hello! Aha! Okay. Okay, let's go. Hey! Hey, what happened? Wait a minute. Let's go! Come on! Let's go! Come on! Let's go! Yes, yes! Hooray! Hooray! Thank you! Okay, let's go. Yeehaw! Aha! Let's go! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Aha! Come on! Holy moly! Go, go, go! What? What the hell? Hey, what happened? Come on! Oh no! Okay, let's go! Go, go, go! Aha! Okay, let's go! Here we go! Okay, okay. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Yay! Let's go! Yippee! Here we go! Oh, okay, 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 okay. Hey, hey! Come on! Okay, okay. Aha! Yay! Woohoo! Go, go, go! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Here we go! Ooh! Go, go, go! Oh! Come on! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Oh! Yeehaw! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Go, go, go! Aha! Ooh! Let's go! Woohoo! Okay, let's go! Okay, okay. Come on! Oh, okay, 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 okay. Come on! Hey, hey! Okay, okay. Hooray! Hooray! Okay, let's go. Yeehaw! Yippee! Hooray! Hooray! Whoa! Oh! Uh-oh. Aha! Aha! Okay. Let's go! Ooh. Aha! Come on! Let's go! Oh no! Come on! Let's go! What? What the hell? Oh no! Oh my gosh! Aha! Huh? Hello! Ooh. Okay. Let's go! Hey! Hey, what happened? Wait a minute. Come on! Woo! Yay! Okay, let's go. Come on! Let's go! Oh boy! Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Hooray! Oh! Thank you! Let's go! Hooray! Hooray! Oh! Wow! Come on! Aha! Yes, yes! Let's go! Hooray! Hooray! Oh! Aha! Okay, let's go. Come on! Yay! Hooray! Hooray! Okay, let's go! Woohoo! Let's go! Oh no! Oh, man! Oh my gosh! Oh no! Oh boy! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Oh no! Oh my gosh! Oh no! Come on! Let's go! What? No way! Come on! No way! Come on! Aha! Oh boy! Hello! Aha! Okay. Come on! Okay, let's go. Come on! Hey, you! Hey! Hey, what happened? Oh! Come on! Oh, man! Come on! Come on! Hooray! Hooray! Oh! Let's go! Wow! Hey! Aha! Come on! Okay, let's go. Ooh. Aha! Come on! Holy moly! Let's go! Oh, good. Aha! Come on! Aha! Yay! Let's go! Woohoo! Oh boy! Come on! Woo! Come on! Aha! Let's go! Come on! Let's go! Aha! Bye-bye! Hooray! Hooray! Woohoo!